ካብ ስቱድዮ ዜና ኤሪ ቲቪ ዕዙዝ ሰላምታና ተቐበሉ፣ ኣብ ውሽጥን ወጻእን እትርከቡ ፈነወና ምክትታል ትርከቡ ዝኸበርኩም ተዓዘብትና ከመይ ተምስዩ? ንሎሚ ሰንበት 3 ለካቲት ምሸት ዝተዳለወ ዜናዊ መሰናድኦ ሒዝናልኩም ቀሪብና ኣሎና። ንምክትታልኩም ብኽብሪ ዝዕድም ሊድያ ተኽለማርያም እየ። ብቐንዲ ነጥብታቱ ፍለም። ሚኒስትሪ ዕዮን ማሕበራዊ ድሕነትን ኣብ ዞባ ደቡብ ልዕሊ 21 ሚልዮን ናቕፋ ዝወድአ መደባት ተግቢሩ። ኣብ መንጎ ዓድታት ገደለን ቋቋትን ዝጸንሐ ናይ መሬት ክርክር ብዕርቂ ተፈቲሑ። ኣብ ንኡስ ዞባ ዒላ በርዒድ ኮም ዝመርሖ ኣድማዒ ወፈራታት ልምዓት ተሰላሲሎም። ኣብ መንጎ መንግስቲ ሪፓብሊክ ማእከላይ ኣፍሪቃን ተቐናቐንቲ ወገናትን ኣብ ምርዳእ ተበጺሑ። ፍሉይ ልኡኽ ኣሜሪካ ኣብ ሰሜን ኮርያ ምስ መዚ ክልተ ኮርያታት ንምዝታይ ከተማ ሶል ኣትዩ። ሩስያ መንግስቲ ኣፍጋኒስታንን ጣሊባንን ኣብ ሞስኮ ካልኣይ ርክብ ከካይዱ ዓዲማቶም። ጨንፈር ሚኒስትሪ ዕዮን ማሕበራዊ ድሕነትን ዞባ ደቡብ፣ ቁጠባውን ማሕበራውን ጸገማት ዜጋታት ንምቅላል ልዕሊ 21 ሚልዮን ናቕፋ ዝትመን ገንዘባውን ንዋታውን ደገፍ ከም ዝገበረ፣ ብ31 ጥሪ ኣብ ከተማ መንደፈራ ኣብ ዝተኻየደ ኣኼባ ገሊጹ። እቲ ደገፍ ብደረጃ መንግስትን ኮምን ዝተገበረ ምዃኑ ዝሓበረ ጸብጻብ እቲ ጨንፈር፣ ንጽጉማት ወገናት ብሓፈሻ፣ ንስድራ ስዉኣት፣ ዘኽታማትን ስንኩላንን ድማ ብፍላይ ቀዳምነት ዝሃበ ምዃኑ ኣብሪሁ። ብመሰረት እቲ ጸብጻብ፣ ኣብ 12 ንኡስ ዞባታት ዝርከቡ ጽጉማት ስድራ ቤታት ብጥሪት ክጣየሱ እንከለዉ፣ ንተመሃሮ፣ ንመግዝእ ዲቪዛን ክፍሊትን ዝሽፍን ሓገዝ ከም እተገብረ፣ 550 ስድራ ስዉኣትን ዘኽታማትን ድማ ሰረገላታት ከም እተዓደሉ ክፍለጥ ተኻኢሉ ኣሎ። ሓላፊ እቲ ጨንፈር ኣቶ ሃይለ ገብረሚካኤል ኣብ ዘስምዖ ቃል፣ ማሕበራዊ ሽግራት ህዝቢ ንምፍታሕ ዝትግበሩ መደባት ሓያልን ድኹምን ጎድንታቶም ኣለሊኻ፣ ንምሕያሎም ነፍሲ ወከፍ ኣባል ተጊሁ ክሰርሕ ብምዝኽኻር፣ ኩለን ኣካላት መንግስቲ ኣብ ምግታእ ጎዳእቲ ልምድታትን ምድጋፍ ጽጉማት ወገናትን ንዝገብርዎ ጎስጓሳትን ሓገዛትን ኣመስጊኑ። ዋና ዳይሬክተር ክፍሊ ማሕበራዊ ኣገልግሎት ምምሕዳር ዞባ ደቡብ መምህር ቃልኣብ ተስፋስላሰ ብወገኑ፣ ጸገማት ዜጋታት ንምቅላል ብተሳትፎ ኮምን ምምሕዳራትን ክውሰዱ ዝጸንሑ ተበግሶታት ብሰፊሑ ክድፈኣሎም ጸዊዑ። ኣብ ንኡስ ዞባ ደቀምሓረ ብሰንኪ ዘይፍትሓውን ዘይማዕርነታውን ውሳነ መግዛእታዊ ስርዓታት ኣብ መንጎ ገደለን ቋቋትን ን82 ዓመታት ሰፊኑ ዝጸንሐ ናይ መሬት ክርክር ክልቲኤን ዓድታት ብዝገበርኦ ሽምግልና ብዕርቂ ተፈቲሑ። ብ31 ጥሪ ኣብ ዝተኻየደ ወግዓዊ ናይ ዕርቂ ስነ ስርዓት ኣመሓዳሪ ዞባ ደቡብ ኣቶ ኤፍሬም ገብረክርስቶስ ኣብ ዘስምዖ ቃል፣ እቲ ጉዳይ ብዝተፈላለዩ ገዛእቲ ስርዓታት ኣብ ዝተፈላለየ እዋናት ውሳኔታት ይወሃቦ እኳ እንተነበረ፣ እቲ ምስሕሓብ መሰረታዊ መዕለቢ ከይረኸበ ንነዊሕ ዓመታት ከም ዝቐጸለ ኣብ ሰነዳት ተመርኪሱ ሰፊሕ ሓበሬታ ሂቡ። እዚ ኣብ 1937 ዝጀመረ ናይ መሬት ምስሕሓብ ንነበርቲ ናይዚ ከባቢ ድቃስ ከሊኡ ዝጸንሐ እዩ ዝበለ ኣቶ ኤፍሬም፣ እቲ ጉዳይ ክፍታሕን ህዝቢ ክልቲኡ ዓድታት ብሰላምን ቅሳነትን ክነብርን ብምሉእ ሕልና ንዝሰርሐት ሽማግለ ዕርቅን ተሓጋገዝታን ድሕሪ ምምስጋን፣ ወከልቲ ክልቲኤን ዓድታት ነቲ ብሽማግለ ዕርቂ ዝቐረበ ፍታሕ ተቐቢሎም ክታሞም ከም ዘንበሩሉ፣ ውሳነ ሽማግለ ዕርቅን ካርታን ድማ ንክልቲኤን ዓድታት ከም እተዋህበ ሓቢሮም። ኣመሓዳሪ ንኡስ ዞባ ደቀምሓረ ኣቶ የማነ ኣበራ ብወገኑ፣ ክልቲኤን ዓድታት ነዚ ሰላም ዘውርድ ዕርቂ ብምብቅዐን የውሃንኡ ገሊጹ። ዓድታት ገደለን ቋቋትን ካብ ከተማ ደቀምሓረ ንሸነኽ ደቡባዊ ምብራቕ ኣስታት 20 ኪሎ ሜተር ርሒቐን ይርከባ። ኣብ ንኡስ ዞባ ዒላ በርዒድ ኣብ ምርጋእ ኣከባብን ምዕቃብ ባህርያዊ ጸጋታትን ዘተኮረ ኮም ዝመርሖ ኣድማዒ ማእቶታዊ ወፈራታት ከም ዝተሰላሰለ ተሓቢሮም። ብ30 ጥሪ ንወከልቲ ህዝብን ኣካላት መንግስትን ብመሰረት ዝቐረበ ጸብጻብ፣ ኣብ ምምሕዳር ከባቢ ኤራ ታሕታይ ልዕሊ 32,000 ሜትር ኪብ ከትርታት፣ ምፍዋስ ማይ ክዖታት፣ ምስራሕ ራህያታትን ካልእ መኸዘኒ ማይን፣ ምጽራግ ምጽጋንን 107 ኪሎ ሜተር መገብቲ ጽርግያታት፣ ምድልዳል መሬትን ካልእን የጠቓልል። ኣመሓዳሪ ንኡስ ዞባ ዒላ በርዒድ ኣቶ መሓመድ ሓምድ ሓሽከራይ ንተሳትፎ ህዝቢ ኣብ ትግባረ ዝተወጠኑ መደባት ድሕሪ ምምስጋን፣ ኣብዚ ዓመት እዚ ብዝሓየለ ውዳቤታት ዓጸፋ ንምስራሕ ድልውነቱ ከረጋግጽ ኣዘኻኺሩ። ብዘይካዚ ኣብቲ ንኡስ ዞባ ጥዕና ጥሪት ብምሕላው ምህርተን ንምኽዕባት ብዝተተገብረ ወፍሪ 120 ናይ ጸባ ከብቲ፣ ኣስታት 25,000 ጤለ በጊዕ፣ ከምኡ እውን ልዕሊ 32,000 ደርሁ ከም እተኸትባ ኣፍሊጡ። ቁጠባዊ መነባብሮ ጽጉማት ወገናት ንምምሕያሽ እውን ን70 ጽጉማት ስድራ ቤታት ናይ ካሮን ጥሪትን ደገፍ ከም እተገብረ ተገሊጹ። ኣብዚ ዓመት እዚ ድማ ምጥርናፍ ቁሸታት፣ ምህናጽ ራህያታት ኣብ ምምሕዳራት ከባቢ ደንበ ሃብተጼን ዓደ በርበረን፣ ምጽጋን መገብቲ ጽርግያታት ኣብ 14 ምምሕዳራት ከባቢ፣ ምዝዛም ተጀሚሩ ዘሎ ማይ ክዖታት ኣብ ኤራ ታሕታይ፣ ከምኡ እውን ምስልሳል ዛላታትን ራህያታትን ኣብ ሓሊብ መንተሊ ዘጠቓልል መደባት ክትግበር መደብ ከም ዘሎ በሪሁ። ሃገራዊ ማሕበር መሃንድሳት ስነ ቀመም፣ ተራ ቀመማዊ ምህንድስና ኣብ ዳግመ ህንጸት ሃገር ኣብ ዝብል ዛዕባ ዘተኮረ ዓውደ ዘተ ትማሊ 2 ለካቲት ኣብ ኣስመራ ኣቃኒዑ። ጋዜጠኛ ዳናይት ገብረሂወት ጸብጻብ ኣለዋ። ኣቦ ወንበር ማሕበር ኣቶ ኣብርሃም ዮሃንስ ኣብ ዘስምዖ ቃል፣ ምስ ገስጋስ ኢንዱስትሪያዊ ምዕባለ፣ ዓውዲ መሃንድስነት ስነ ቀመም ሕልፊ ካልእ እዋን ኣድላይን ኣገዳስን ኮይኑ ከም ዘሎ ብምጥቃስ፣ ኣብ ሃገርና ነዚ ዓውዲ እዚ ብዝተዋህበ ቆላሕታ፣ ብቁጽርን ብቕዓትን ዝጥቀሱ ምሩቓት መሃንድሳት ስነ ቀመም ኣብ ምምላእ ጠለባት ዝተፈላለያ ትካላት ዓቢ ተራ ይጻወቱ ከም ዘለዉ ኣረዲኡ። ኣብቲ ሓለፍቲ ዝተፈላለያ ትካላት፣ ሞያውያን ቀመማዊ ምህንድስናን ካልኦትን ዝተረኽቡሉ ኣጋጣሚ፣ መሰረታዊ ኣምራት መሃንድስነት ስነ ቀመም፣ ናይ ስራሕ ተመክሮ ኣብዚ ዓውዲ እዚ፣ መስርሕ ምክያድ መጽናዕትን ክማልኡ ዝግብኦም ረቋሒታትን፣ ከምኡ እውን ካብ ጉልዒ ብዛዕባ ዝተሰርሐ ነዳዲ ዝተዳለወ መጽናዕታዊ ወረቓቕቲ ቀሪቡን ዘተ ተኻይዱሉን። ኣብ ዝተፈላለያ ሃገራት ናይ ነዊሕ ዓመታት ናይ ስራሕ ተመክሮ ከም ዘለዎ ዝጠቐሰ ኣካያዲ ስራሕ ትካል ዕደና ኣስመራ ሚስተር ኤድዋርድ ሞሰይ ድማ፣ ኣብ ኤርትራ ኣብ ዝርከባ ናይ ዕደና ቦታታት ንውሕስነት ኣከባቢ ኣብ ግምት ዘእተወ ሓላፍነታዊ ስራሕ ብምዕዛቡ ኣዝዩ ከም እተመሰጠ ብምሕባር፣ ሃገራዊ ማሕበር መሃንድሳት ስነ ቀመም ኤርትራ ተመሳሳሊ መደባት እናሰርሐ ዓቕምን ተመኩሮን ኣባላቱ ከበርኽ ኣዘኻኺሩ። ሃገራዊ ማሕበር መሃንድሳት ስነ ቀመም ኣብ ወርሒ ሚያዝያ 2018 መስራቲ ጉባኤ ዘካየደ ኮይኑ፣ በዚ ዓውዲ ንዝተመረቑ ዜጋታት ብምውዳብ፣ ኣብ ምዕባለ ኢንዱስትሪታትናን ፍርያተንን ኣበርክቶ ንምግባር ዝነጥፍ ማሕበር እዩ። ማሕበር ቤተ መጽሓፍትን ሓበሬታን ኤርትራ፣ ካብ ዝተፈላለያ መንግስታውያን ትካላት ንዝተዋጽኡ ሰራሕተኛታት ኣብ ዓውደ ፍልጠት፣ ቤት ንባብ፣ መዛግብን ስነዳን ዘተኮረ ስልጠና ኣብ ኣስመራ ወዲቡ። ኣብቲ ንኣስታት ሰለስተ ኣዋርሕ ዝቐጸለ ስልጠና ዝተሳተፉ ትሽዓተ ደቂ ኣንስትዮ ዝርከብኦም 15 ሰራሕተኛታት፣ ካብ ሚኒስትሪታት ሕርሻ፣ ቱሪዝምን ትምህርትን፣ ከምኡ'ውን ካብ ሃማደአ፣ ሃኮሰእን ካልኦትን ዝተዋጽኡ እዮም። ኣብቲ ብ2 ለካቲት ዝተኻየደ ናይ ምዝዛም ስነ ስርዓት፣ ኣብ ሚኒስትሪ ትምህርቲ ዋና ዳይሬክተር ምምዕባል ዓቕሚ ሰብ ኣቶ ጴጥሮስ ሃይለማርያም፣ ኣብ መዳይ ሓበሬታ ብግቡእ ክትዋሳእ ዘይምኽኣል ካብ ገስጋስ ምዕባለ ምትራፍ ምዃኑ ጠቒሱ፣ ኣብዚ ዓውዲ እዚ ስልጠና ምውዳብ ኣገዳስን እዋናውን ከም ዝኾነ ገሊጹ። ፕረዚደንት ማሕበር ኣቶ ክፍሎም ሚካኤል ብወገኑ፣ ኣብዚ ዓለምና ብሓበሬታ ኣዕለቕሊቓትሉ ዘላ መዋእል፣ ካብ ብኩል ሓበሬታታት ንምግልጋል፣ ብዲጂታላዊ ስርዓተ ምሕደራ ሓበሬታ ዝሰልጠኑ፣ ብስነ ምግባር ምዝርጋሕን ምዕቃብን ሓበሬታ ዝተመልመሉን፣ ሚዛኑ ዝሓለወ ሓበሬታ ኣብ ምቕራብ እጃሞም ዘበርክቱን ዜጋታት ብመጠንን ዓቕምን ምምዕባል ኣገዳስነቱ ዕዙዝ ምዃኑ ብምሕባር፣ ዕላማ ናይቲ ስልጠና ኣብዚ መቓን እዚ ከም ዝኾነ ሓቢሩ። ማሕበር ቤተ መጽሓፍትን ሓበሬታን ኤርትራ ብዝተወደበ መልክዕ ንሰራሕተኛታት ከሰልጥን እዚ ናይ ፈለማ እዋን እዩ። ገዲም ተጋዳሊት ዑቕባ ሃብተ ዘርማርያም ብዝሓደራ ሕማም ኣብ ውሽጢ ሃገር ሕክምናዊ ክንክን ክግበረላ ድሕሪ ምጽናሕ፣ ሎሚ 3 ለካቲት ኣብ መበል 60 ዓመት ዕድሚኣ ተሰዊኣ። ካብ 1975 ከም ሓፋሽ ውድባት ህዝባዊ ሓይልታት ሓርነት ኤርትራ ብተወፋይነት ክትቃለስ ድሕሪ ምጽናሕ፣ ኣብ ወርሒ ሚያዝያ 1976 ናብ መሳርዕ ናይቲ ውድብ ዝተጸንበረት ገዲም ተጋዳሊት ዑቕባ፣ ኣብ እዋን ሓርነታዊ ቃልሲ ኣብ ተዋጋኢ ሰራዊት ብዝተፈላለየ ጽፍሕታት ሓላፍነት ክሳብ ብደረጃ መራሒት ሓይሊ ኣጋር ከቢድ ብረት፣ ድሕሪ ናጽነት ድማ ኣብ ጨንፈር ሕግን ስርዓትን ምምሕዳር ዞባ ማእከል ከም ኢንስፔክተር ኮይና ንህዝባን ሃገራን ብተወፋይነት ዘገልገለት ሓርበኛ እያ። ተጋዳሊት ዑቕባ ሃብተ ኣደ ክልተ ውሉዳት እያ። ስነ ስርዓት ቀብራ ድማ ጽባሕ ሶኒ 4 ለካቲት 2019 ሰዓት 4 ድሕሪ ቀትሪ ኣብ መካነ መቓብር ሓርበኛታት ኣስመራ ክፍጸም እዩ። ሚኒስትሪ ዞባዊ ምምሕዳራት ብመስዋእቲ ገዲም ተጋዳሊት ዑቕባ ሃብተ ዝተሰምዖ መሪር ሓዘን እናገለጸ፣ ንስድራ ቤታ፣ መሳርሕታን መቓልስታን ጽንዓት ይምነ። ዝኸበርኩም ተኸታተልትና፣ ድሕሪ ዝሓጸረ መሰጋገሪት ቀጺሉ ዝቐርብ ኣህጉራዊ ዜናታት እዩ። ምክትታልኩም ክትቅጽሉ ደጊመ ብኽብሪ እዕድም። መንግስቲ ሪፓብሊክ ማእከላይ ኣፍሪቃን ዕጡቓት ተቐናቐንቲ ወገናትን ኣስታት ሽዱሽተ ዓመታት ኣቑጺሩ ዘሎ ወተሃደራውን ጸጥታውን ቅልውላው ብሰላም ንምዕራፍ ኣብ ምርድዳእ ከም ዝበጽሑ ተቓሊሑ። ወከልቲ መንግስትን 14 ተቐናቐንቲ ወገናትን ብኣላይነት ኣፍሪቃዊ ሕብረት ኣብ ሱዳን ክካየድ ኣብ ዝቐነየ ዝርርብ እዮም ኣብቲ ስምምዕ ከም ዝበጽሑ ዝግለጽ ዘሎ። ብመሰረት እቲ ምርድዳእ፣ ኣብ መንጎ መንግስትን እቶም ተቐናቐንትን ምምቕራሕ ስልጣን ክግበር ምዃኑ ተፈሊጡ ኣሎ። ኣሳሪ ስምምዕ ኣብ ቀረባ መዓልታት ኣብ ከተማ ባንጊ ክፍረም ምዃኑ ኣፍሪቃዊ ሕብረት ገሊጹ ኣሎ። መንግስቲ ሪፓብሊክ ማእከላይ ኣፍሪቃን ዕጡቓት ተቐናቐንቲ ወገናትን ነቲ ቅልውላው ንምዕራፍ ኣቐዲሞም ሽዱሽተ ግዜ ዘይዕውት ስምምዓት ከም ዝኸተሙ ጸብጻባት ይሕብሩ። ኣብታ ሃገር ብዝቕጽል ዘሎ ሽዱሽተ ዓመታት ዘቑጸረ ግጭት ዓሰርተታት ኣሽሓት ከም እተቐትሉን ሚልዮናት ከም እተመዛበሉን ይግለጽ። ፍሉይ ልኡኽ ኣሜሪካ ኣብ ሰሜን ኮርያ ስቴፈን ቤጉን ብጉዳይ ኒኩለሳዊ መደባት እታ ሃገር ንምዝርራብ ሎሚ 3 ለካቲት ናብ ደቡብ ኮርያዊት ከተማ ሶል ኣትዩ። ሚስተር ቤጉን ኣብዚ ናይ ደቡብ ኮርያ ጻንሖቱ፣ ኣብዚ ወርሒ እዚ ኣብ መንጎ መራሕቲ ኣሜሪካን ሰሜን ኮርያን ክካየድ ተወጢኑ ዘሎ ካልኣይ ርክብ ብዝምልከት ምስ ሰመዚ ክልቴን ኮርያታት ክዝቲ ምዃኑ ተገሊጹ ኣሎ። ብዘይካዚ ሰሜን ኮርያ ኒኩለሳዊ መሰላጥያታታ ተዕኑ ከም ዘላ ብዛዕባ ክትህቦ ዝጸንሐት መግለጺ እውን ክዘራረብ ምዃኑ ተፈሊጡ። ፍሉይ ልኡኽ ኣሜሪካ ኣብ ሰሜን ኮርያ ስቴፈን ቤጉን፣ እታ ሃገር መሰላጥያታት ንምዕናው ኣቐዲማ ንዝኣተወቶ ስምምዕ ተተግብር ከም ዘላ ብ1 ለካቲት ምሕባሩ ይዝከር። ኣብ ወርሒ ሰነ 2018 ኣብ ሲንጋፖር ዝተራኸቡ ፕሬዚደንታት ዶናልድ ትራምፕን ኪም ጆንግ ኡንን ኣብ መወዳእታ ናይዚ ወርሒ ዳግማይ ክራኸቡ መደብ ኣሎ። ሩስያ ወከልቲ መንግስቲ ኣፍጋኒስታንን ጣሊባንን ኣብ ሞስኮ ካልኣይ ርክብ ከካይዱ ዓዲማቶም። ይኹን እምበር፣ ብዛዕባ እዚ ዝመጽእ ሰሙን ክካየድ ተመዲቡ ዘሎ ናይ ክልተ መዓልታት ርክብ፣ ካብ መንግስቲ ኣፍጋኒስታንን ጣሊባንን ዝተዋህበ መልሰ ግብሪ ዝገልጽ ሓበሬታ ዛጊት የለን። እቲ ርክብ ዝመጽእ 5ን 6ን ለካቲት ክካየድ ምዃኑ እዩ ሚኒስትሪ ጉዳያት ወጻኢ ሩስያ ሓቢሩ። ሩስያ ቅልውላው ኣፍጋኒስታን ብሰላም ንምዕራፍ ወከልቲ ክልቲኦም ዝተሳተፍዎ ኣህጉራዊ ዋዕላ ኣብ መወዳእታ ዝሓለፈ ዓመት መዲማ ምንባራ ጸብጻባት የረድኡ። ይኹን እምበር፣ ኣብቲ ርክብ ብዛዕባ ዝተበጽሐ ስምምዕ ዝገልጽ ሓበሬታ ኣይነበረን። መንግስቲ ሩስያ ብውሕዱ 17 ዓመታት ኣቑጺሩ ንዘሎ ቅልውላው ኣፍጋኒስታን ንምህዳእ ጻዕርታቱ ከም ዘሐይል እዩ ዝገልጽ ዘሎ። ዝሓለፈ ቀረባ መዓልታት ኣብ መንጎ ኣሜሪካን ወከልቲ ጣሊባንን ኣብ ቀጠር ኣብ ዝተኻየደ ርክብ ተስፋ ዝህብ ምርድዳእ ከም እተበጽሐ ጸብጻባት ይሕብሩ። ክልቲኦም ወገናት ኣብ ኣፍጋኒስታን ዓስኪሩ ዘሎ ሰራዊት ኪዳን ሰሜን ኣትላንቲክ ኔቶ ኣብ ውሽጢ ዓመትን መንፈቕን ክወጽእ፣ ድሕሪኡ ድማ ስምምዕ ሰላም ክኽትሙ ከም እተሰማምዑ እዩ ዝግለጽ ዘሎ። ናይ መወዳእታ ዜና። ሰመዚ ኡጋንዳ ብዘይሕጋዊ ኣገባብ ናብ ኣህጉር ኤስያ ክሰግር ዝተወጠነ ኣስታት 8 ሚልዮን ዶላር ዝግመት ስኒ ሓርማዝን ቅርፍቲ ፓንጎሊን ዝተሰምየ እንስሳን ከም ዝሓዙ ኣፍሊጦም። እቲ ካብ ዴሞክራሲያዊት ሪፓብሊክ ኮንጎ ከም ዝነቐለ ዝተሓበረ ዘይሕጋዊ ጽዕነት፣ ናብታ ብዘይሕጋዊ ንግዲ ስኒ ሓርማዝ እትፍለጥ ኤስያዊት ሃገር ቬትናም ዝቐንዐ ምንባሩ ተገሊጹ። ኡጋንዳ ኣብ ሓደ እዋን ክንድዚ ዝኣክል ስኒ ሓርማዝን ቅርፍቲ ፓንጎሊንን ክትሕዝ፣ እዚ ናይ ፈለማ ምዃኑ ተሓቢሩ። ሰመዚ ጸጥታ ሆንግ ኮንግ ብተመሳሳሊ ኣገባብ ናብ ኣገልግሎት ናብ ካልኦት ሃገራት ኤስያ ክሰግር ከም ዝተፈተነ ዝገለጽዎ፣ ልዕሊ 10,000 ኪሎ ግራም ስኒ ሓርማዝን ቅርፍቲ ፓንጎሊንን ከም ዝሓዙ ብ1 ለካቲት ምሕባሮም ይዝከር። እዚ ከምዚ ኢሉ እንከሎ፣ ሰበ ስልጣን ጸጥታ ምዕራብ ኣፍሪቃዊት ሃገር ኬፕ ቨርደ ናብ ደቡብ ኣሜሪካ ክሰግር ዝነቐለ ልዕሊ 100 ኩንታል ኮኬይን ዝተባህለ ሓሽሽ ከም ዝሓዙ ገሊጾም። እቲ ኣብ መርከብ ዝተረኽበ ሓሽሽ ኣብ ሞሮኮ ዝተበገሰ ምዃኑ ዝሓበሩ እቶም ሰመዚ፣ 11 ሩስያውያን ሰራሕተኛታት ናይታ መርከብ ከም ዝኣሰሩ ኣፍሊጦም። ክቡራት ተዓዘብትና፣ ንሎሚ ምሸት ዝተዳለወ ሓፈሻዊ ዜናዊ መሰናድኦና ኣብዚ ዛዚሙ ኣሎ። ስለ ምክትታልኩም እናመስገንኩ፣ ምስ ዝተረፉ መደባት ኤሪ ቲቪ ብሩኽ ለይቲ።